Il est 20 heures, nous sommes chez notre maman, notre néné mondiale. C'est au kilomètre 7. Voilà, vous allez tout, tout, tout de suite la voir. C'est une surprise, hein ? Ah, néné. Oh, voilà. Avant d'abord de vous montrer néné, voilà, voici la peinture. On a déjà commencé par l'extérieur. On a déjà commencé ça, voilà, comme vous pouvez le constater. Mais il y a la lumière, mais c'est très, très, très belle. Vous allez voir ça demain quand ça va finir, c'est-à-dire la peinture de l'extérieur. Voilà, donc, néné. Salam alaikum. Eyo. Eyo, nene, wattaaki paɗe. Jantu? Mala, mala, jam. Mala, ngonɗe jam. Mala, oya. Diga ma. Ɓe fof ɓe jam. No hay fi? Eh, on seenike gaa ka? On andi to ma amen tun seeni ɗon ne? Kadi on ari dartugol? Darde ko hombo ari? Ah! Ɗon darde ko hombo seeni ga? Ay, bonɓe ɓen no woodi. Aha. Ɗon seeni dartugol? Jarama. Ah. Min ma. Wiya ene, mami. Ene? O yii ɗum ɗo hari? Mi yii. Ko onɗum ni? An ɗo. Ɗum ɗo. Ɗum ɗo ko faami e kuuran. Eh, ɗum ɗo no. Ari gimbal ngal ko ni wayi? Eyo. Golloɓen ɓe golli, nan ɓe gollude. Pentoɓe ɓen. O ronki ne? Ɓe yahi. O ronki. Est-ce qu'il y a une chaise ? Enen Mariama ɓe. Mari de madame a fait un accident. Awa. Nene. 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 Na? On andi o defoowo ɗo? Moodi makko no waɗi accident. Woy. On accata yaaden, wonen ton haa suudu lanna? En wonay, o ɗum ya, Nene Mariama no wondi, debbo ni da anani mo ɗum, mo wondi e fayde e waaɓe. Eh, ko fayɓe mo woni ton. Ko taaniraaɓe mo woni ton. Jooni mi wonay ɗo. Ah, ok. Wala no wonɗon. Awa. Ah. Ii. Voilà. Wano no faamirɗon noon, musiɓɓe, onon wonɓe suivre de ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. Annde haray wonno ko maçonɓe ɓen, peintrier ɓen, pardon. Aro, seene ga, nene. Seene ga. Ɗon yanu ɗo. Waɗi doy, nani. No ɓowri, no ɓowri. Voilà. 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 Eyo. Eh, barkinaaɓe. Ah. On jaaraama, on jaaraama. Awa. Albarka, albarka. Tawi ko juulude. Awa. Har ɗon juulude? Mi juulude, miɗo du'aade. Ɗum mi haali. Nene ko ɗayami. En ɗon ko Nene Marama en ne? Eyo. Nene, nan, mi yaha mi laara. Voilà. Ɗon anndi ɗum ɗo kadi? Ko armo ardi. Ɗon anndi ko onɗum ni? Na, ɗon innata danki. Danki ko to kin, ki ɗo ki ari. Eno buton to. Eno ɗo danki ki. Eno ɗo danki ki. On tini danki kin ɗo? Danki kin, ne. Eno ɗum ɗo ko armoire. Ko ɗo waɗoton conci ɗin. Naam. Hara conci mon ɗin wonaali ka leydi. Ko nder gaa ɗi wonata. Ah, voilà. Nani? Ah. Barka mon noon. Le nom de la partenaire. Barka mon duwa maaɓe. Eh. Barka. Aray ɗum ɗo ko ɓe maaketeeɓe Nenan Kajjatu, wonɓe Angleterre. Armoire on ko ɗi ɗiɗi. On fa on tini, ko ɓen haray okki on ɗum ɗo, nani? E innde mojobere nden, nani? Ah, eno ɗo, ça c'est deux battants. Voilà. Et ça aussi. Ah, ça c'est vraiment. Nene, ɗum ɗo kadi ko onon jeyi, nani? Eey. Eey. Ko yata on ko ko moƴƴi. Allah ɓeydu dawla ɗin. Amiin. Allah ɓeydu balɗe ɗin. Amiin. Allah ɓamti on cellal. Amiin. Allah ɓeydu dawla ɗin. Allah rigu ayɓe ɗin. Amiin. En tonki Allah, waɗde ke Annabiijo. On njaaraama e fooluɓe ɓe foolataake. Amiin. O foolataake. Ke, fanke. Fanke, nene, nani? Wata on fesu, nani, fanke. Ɗum ɗo ko Allah muuyi. Ko Allah muuyiri ni, nani. Maa ari heɓon ɗum ɗo. Nani? Allah e mon, Allah waɗi barki e mon. Allah ɗum ɗo yittere yaade. Allah ɓamti on, o woni koode. Barka ne, barka baaba, barka nene an. Barka bane am, barka kane am de. Barka nani. Barka nani. Awa. So Allah bonni hanki. Barka nene Mariama. Barka mo nani. Na. Aray koto kadi men heɓi koy ni no faalaamu. Awa. Fii ɓeyngu. Dewgal farilla e sunna. Ba. Saare moggo nene Mariama en. Eh, kono ko ga warata, ɓeyngu makko ko ga arata. Awa. Koto hara so jombi ɓe fof ɓe ara ɓe wona ga. Kanko e ɓeyngu makko. En mbaw ndaarama men. Naam. En mbaw barka men. Barka mo. Awa nani. Barka mo. Nene, men faala ñande udditugol suudu ndun ɗo, men jonna on saabiije ɗen. Ara hande kadi ko ga waaloton. Men faala ara nden ñande, ko nden ñande peera on waɗata. Awa. Kan ara ñande, nden ñande ara jombugal ngal waɗata. Ko nden ñande ara jombanten koto Baylo. Awa. Men hollita hoɗo ngon kadi nani. Men hollita hoɗo ngon. Men innaray, men andina ɓe. Men heɓani, en heɓani koto Baylo ɓeyngu. Amen. Faalaɗo mo kadi. Ayya, ayya. Muhammad Rasulullah. En ba jarama men. Ya Ay, ɓe yurnaade. Yalla yoɓir men de kawsara. Yalla yoɓu ka bobo ma. Amin. Yalla yoɓu e musidal men ngal fof. Allah yoɓu fof. Amin. Allah okke duuɓi. Amin. Allah okke duuɓi, okka men duuɓi. Allah lumbi men janngo. Amin. Wala nde wo ko janngo. Barka men. Awa nani? Barka. Awa. Fanke. Ay si on fesali, nene, nani, fanke. Menen ko du'a on men tori on, nani? Ta on fesu. Ay, c'est pas possible. Nani? Joni. Mi yettata ko siraaɓe, ko siraaɓe imaamu. Kami fiiɓe ɓe. Feere. Nani? Awa, nani? Si Allah jaɓi. Mo feernike o maakira miilan ni. Fii koto Baylo. Fii jombugol ngol. Nani? Awa, nani? Si Allah daɗi yalla yawni. Kadi, kala hollete, hollete on, kala mo koɓe. Ko maako laawo, tolo ɓe mi Allah kadi. Awa. Allah on faayodiraare. Amen. O waɗa mi, o dammi jam, waɗi dammi jam. Ari hanki an anndaa lan. Mi anndaa on ko miɗon anndi kala mo. Yo Allah yoɓu. Amin. Yo Allah yoɓu on sabu Annabiijo. Yo Allah jaɓi. Ko feere. Mi accay ɗon. On fof ko yumma gooto, ben gooto. Haɗi noon alaa. Nani? Awa, nani? Si Allah jaɓi. Nani? Awa. E nden yehi. Ay hannde jooni goɗɗo no maayi. O yahi ton, kamɓe ɓe alaa. Jaabiraawo on. Hari. Ko min jeego. Nde ko min tun. Hari kanko on ɗo, moodibbo an on, aran on ko karamokoojo. Mi faami ko o julaajo. No nawni duuɓi nayi, no ɓe janngodo ɓe ɓuri. Kala faami maamu, ɓe maayi. Mais ɓiɗɗo pato pat, oya on woni ɗo ndura Labe. Waɗi o nawni balɗe 5 o maayi. Ɗum waɗi min nini. Allah inno ɓe yaafo. O yahay no ƴetta ɗo tun, o yaha Labe, o yaha Labe, o yaha kene ko. O maayi wonaa accident, ko becce muusi mo. Tawi mo, kono noon yalorottoɗaaka ma. Ayi no woni. Mara neene, mara baaba. Ko mari o ko Allah e Annabiijo mum e mon onon ɓiɓɓe julɓe Allah ɓen fow. Machallah. Mi jaɓani Allah. Naam. E o julɗo Allah ma Allah yawtina neɗɗo piiji ɗum boni addi moƴƴi. Wona ko oto ɗo o suudu. Min jokki haa ñande maayi o. Ko neene kadi jeeranta ɓiɓɓe kon, ko neene yewtata ɓiɓɓe kon, mi yewta mo. Ay. Ko do'etee ko mi du'anoo mo, mi toro janngal ɓe ɗum du'o. Sumaade o janngete du'e. Amuru ko? Awa. Nani? Awa, nani? Woni leddi. Amuru hunde on fof lay haa ñande. Awa, nani? Nani? Awa. Anndi neene. Awa, men nani, nani? Barka boy. Anndi neene. Barka, nani? Barka mo. Yo Allah ɓoynu du en. Barka mo. Nani? Awa. Hoɗindira ɗum e maɓɓe. Awa, nani? Si Allah jaɓi. Mi waawa on heɓa. Nani? Awa. Mi jaɓi. Ko mi ara. Hunde yottaa ko sinaa ko moƴƴi. Ko moƴƴi tan hewtata, hewtan mo. Awa. En wonii gooto. Nani? Awa, nani? Si Allah jaɓi, mi tori Allah ka haala mahoowo. Yo Allah lummbinana en, lummbinana en. Amin. Yo Allah ɓeydan en jawle ɗen, ɓiɓɓe ayɓe ɓen, ɓamna ɓiɓɓe ɓen. Amin. Wonno booboɓe men ɓen, waɗa barke e mu'un. Amin. Ɓeyda barke e mu'un. Ñaamata. Awa. Barka, nani? Alors, on va faire un tour à l'extérieur. Ɗo nani? Awa, nani? Awa. An no wari mi yaal ɗum ɗo. Ye? Ko ɗum woni? Eh non, sérieusement. Ɓeɗo kan no waawi golle, nani? Naari peinture on. Accu non haa yaa ɗum ñalorma goy. Sa yi ɗum ɗo ñalorma, vraiment, o yi haray hannde ko peintrier ɓen, ko ɓen ñallunoo ɗo. O yehi ko ɓe ñalli ɗo kon, wallahi billahi ɗo ko haa ɗo nani, labaama few. Daari he, e neene ay dusum toilette ton ɓaawo gaa no waɗi gaa hay courant jaka. Ye non, Mariam, vraiment, alhamdulillah rabbil alamin. Ah, mo innunoo e nder lewru, ɗum ɗo fof waawi waɗude, parce que ko lewru wona e inne yontere. Lewru e yontere wona ɗum ɗo fof waɗi. Suudu ndun darnaama, eh? Carreaux waɗaama, peinture waɗaama ɓaawo. Waɗegol ley waɗaaka. Ko ɗuma gimbal ngal ɗo, ko ley o woni waɗaaka. Gimbal ngal ka ɓaawo ga waɗa, sina soubassement on. Haray ko soubassement on e nder ɗo woni ko lutti. Ɗum ɗo fof waɗi e nder lewru. Oh, merci vraiment. E weltanto partenaire ɓen fof, wallitiiɓe, vraiment fii o projet ɗo kadi. Ɓay ɗa anndi Mariam Touré, ko partenaire ɓen waɗi en, siɗe wowlude piiji buy, siɗe waɗde piiji buy. E weltanoɗen kala kadi Allah subhanahu wa ta'ala on. O tawata kon kala vraiment golle ko nannguɗen, Allah lan ɗon fasilitanay en. Parce que ko woni fasilitugol ngol, ko okkorengol partenaire ɓe ɓen. Golle ɗe yaawa. Ko maaporɗe wo, ko haa yewten, haray ari. Donc, ɗum ɗo fof haray ko barki kin. Vraiment, eh non, c'est pas possible. C'est très, très, très joli. Gouttière ji ɗin, eh non. Et puis, ñanda ngam, wo jaayi ɗon waɗani ɓe ay gouttière. Ɗa ndaari panneau no arde. Neene. Tawala ɗon. Awa, jooni may non, belo ɗon ka? On juuli ka? On juuli? Abben walla. Voilà. On juuli?